Ti si pata, wati du meci. Oleh ndedena senta mada pata weki mada. Ngara mada Ananta Auliya. Sakola kai mada SMP Negeri 1 Dompu. Dewan juri, samenana weki ma dese ro ntasa. Ita doho kaso, di ade kesempatan ake, mada ne'e kurang apa pidato. Ede du, mai ta sandaka, kataho ro katupa budaya Nggahi Mbojo. Dewan juri, samenana weki ma dese ro ntasa. Sarambana, tiwara mahir eli di renta ra, tiwara sia osu di renta ra pehe ba asa, malaisi samena ndai ta roi wadi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma mbei di ndaita tenggo ro wale, di ade mai kaita di hidi ake. Ta renta ra mena, bune kaku ya kahun. Ta renta ra pehe kusuk, bune kai rasaku. Bune santika maina samena rahmat, sanai-nai ta raka mena kami. Selain ede, renta ra pehe wali ba ndaita salam, salam di Nabi, Nabi ma na'e dese rondo, Nabi di ru'u rondo ma wara ese wawo dunia. Ede du ndai baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dewan juri, samenana weki ma dese ro ntasa. Nggahi Mbojo ede du nggahi ma saramba di ringa ba ndai ara dana Dompu. Oleh ndedena, wancuku pentina di sandaka, kataho ro katupa ba ndai. Karena Nggahi Mbojo ede du nggahi re di kani ba ndai, di ade mengkai labo sa'e ari, cina angi, lenga ra iwa ma wara aka kampo ra mporo ara dana Dompu. Dewan juri, samenana weki ma dese ro ntasa. Santabe, di bade ncihi ba ndaita, mada labo ita doho kaso. Ya ede si, Nggahi Mbojo ake wa'ura kura di kani ra nuntu ba dambe-dambe to'i zaman ake. Dambe-dambe to'i zaman ake wa'ura kani nggahi eli ma gaul. Nuntu labo dou ma tua, ti bade nggahi eli ma tupa. Samenana weki ma dese ro ntasa. Wara kai ndake dambe-dambe to'i zaman ake, wara sebab. Ede du, ma saramba kaina pengaruh sosial media ra tio ra eda di HP. Ma kadua kaina, ede du pengaruh budaya barat ma lu'u ara dana Dompu. Ma katolu kaina, ede du pengaruh globalisasi ro teknologi modern. Sebuah contoh pengaruh budaya barat, ra pehe kalau ndai kaso ande. Biasa kaina dou ma ntoi-ntoi, na rupa si angi di ncai-ncai, ro na eda si dou ma tua ma doho, na bade nggahi, santabe ta. Di zaman ake, na rupa si angi labo lengana, ro na eda si dou ma tua ma doho, na nggahi lalo mpa, halo guys. Ede du beda dambe to'i di zaman ake labo zaman ntoi. Dewan juri, samenana weki ma dese ro ntasa. Pengaruh sosial media, pengaruh budaya barat, ro pengaruh globalisasi ro teknologi modern, tentu na wati loa di tapa ro di ela ba ndaita. Oleh ndedena, samenana weki ma dese ro ntasa.